Inde hanina'on. Wodditinoona taatittinoo showee ikkittinoocha imiyaabe qaaroona 18nne kaallich baareebeet Tophiyee shodde shiishee maccee decibaaroo Boongi Yuniversitiicha barbaree sportee shaaheena'ona baareetem. Aageetee daqqoona ogita hechit gabe ciihee aboon ciinimmoona Kafi guudoocha giibeeyaa giit ihaatiyee xooboo toocoo danetem. Gabe ciiho showaasheena'on xuuxiyoona qaawiyaan girittinooch geddiibeet macceena'ochi gondee ettoo tunoo gettetem. Qaaba bigime Tophiyee maccee worafee iiwee beeroo 2015 maaree nati iiwee bushaaree shuunee gawaatoona 2016 maaree nati yaamee toommooch barbaree kuxina'ona tookkii ihaatiyoo gedditeemina'o danet. Waamma diggoona ichitote ooget Kafi Televizhiinee koche dabbechina'ot, and gooroo bedaa Kafi Televizhiinee kochooche hanina'on yechaa giddetoone. Hanina'on yaaboona Fitsum Tashoomi itooshina tookkaa ciirooch beddaa yaagoo geddemmo taane. And sheqqoona no ciinnem hanina'on taatittinoo showee ikkittinoocha imiyaabe qaaroona 18nne kaallich baariyeem Tophiyee shodde shiishee maccee decibaaroo Boongi Yuniversitich barbaree sportee shaaheena'ona baareetem. Baarooch danoona yibbaatoo geddit Qaaba bigime Tophiyee macceena'ochi worafee Biltsiginnee Paartii indee taatee cekkechinoo doono Tsaggaay Maamo bo yibbaatoona 18nne kaallich baariyeem baarooch waamma diggoona shaggitotem itoone. Tophiyooch barbaree aboona baareebeet meeti baareena'o beetete it doono Tsaggaay, ebooshi daggooche Tophiyee shodde shiishee baaroo qeccoona baareebeetoona shiisheena'o boono yeshoon kuphiibeeti shaashi kefiya ixxiyooch baareebeet decoone itoone. Doono Tsaggaay daakkoona baaree inde gaboo ikkoo ikkoochi qocoona kiinoonon gaminoona bi ariyeemmoona, ikke shiishoo baree shiishoona bi ariicheemmooch geetoona shalligichitoone. Baaree goorooch wocoona dabbee kwaasee, Tophiyee giitoo tunemmona dabbimmooch moceeree dukkoona paanaal ihaatiyoo toocheemmo tunoo gettoona. Hanoon shakkito no shuunaayo Antena Fiqaad ne. Aageetee daqqoona ogita hechit gabe ciihee aboon ciinimmoona Kafi guudoocha giibeeyaa giit ihaatee xoobeena'o toocoo danetetem. Toocee shafiroocha guudee yaabechina'ona ceegaa waat ibbeena'o qoodeteete. Naasir Tamaam qannayitaanon tammene bayyan giddeemmoone. Xoobon yibbaatoona qechit Kafi guudee inde qeejjech doono Indashaa Kabbadi, gabe ciiho showee tokkotoonaa guudee daqqoona oogeeroo halliibeet mooshoone itoone. Ebino shiyooch ciinnim kuxina'o kuphe shuunoo qaawimmo tunoonoo shalligichoona. Xoobon qoodet barbaree kuxina'ooche gibenee yaabech qeesis Taaddesi bo qoodoona, gabe ciihon ciigati shiijeroon hallooch gibenee goreena'ochi heenoo gaminoo tunoon gattitoone. Boyo bowaanee quyeetoon hallimmo tunoon daakkoona. Baree qoyitoo immiti doono Nesreddin Ali bo qoodoona xooboo dojjimmoone itoone. Kafi guudee gabe ciihoona shuriyee dabbee kuchi ibaarechi doono Taakkele Tarraf bi biriyoochina guudee daqqoona halleebeeti gabe ciihee irteena'on biishooch maccooni ibaareti shuuneena'o gawaatee beeto tunoon digenitoone. Shaahee hanoona gabe ciiho showaasheena'on xuuxiyoona qaawiyaan girittinooch geddiibeet macceena'ochi gondee ettoo tunoo gettete. Boongi katemee qeejjee yaabechina'o, taatee shuunechina'ona mooshoo beeggim kuxina'o gabe ciiho no gogee ettoone, ikkittinoona qiiccebon imiyaabe qaaroona aageetooch 20nne kaallich, worafi daqqoona wotta guttinne kaallich Boongi katemoocha baariteetem. Sheqqooyich Addisu Mangash. Xoobooch danee yibbaatet Boongi katemee qeejjee kantiibee kereenoo shaambel Selemon Asfaay gabe ciiho ikke showee ikoonomi, poletikoona yabaari gattoona manisho'ooch beet maccee gogee ettoone, ebino aalliyooch wotta gogoona shuunoona gaacee mooche kutti kuphita shemmiyoona shuunoo qaawimmo tunoon malletetoone. Qallaamee qeejjee irteena'ochi tuubo tunebe waat duubet shuuneena'on gogoona wushiyoona, ikoonomi ibaariyoona poletikee shuuneena'ona daachoon koberiyo qaawiya itoone. Dabbiyoona ebe baaroon naboo tuniyoona katemee qeejjee shuriyee dabbee shuunee baarechino doono Nigaatu Nigus gaminoona gidditino tunemmona. Xoobee qoodechino barbaree qoyitoona echoon tijjoona kitata. Macceena'on iritiyoo toommooch daniibeet gabe ciihon wushiyooch ubbiyoona konjo immi shuunoo qaawimmo tunoonoo shalligichiteete. Shuunee yungiree baarechino bo qoodoona gabe ciihee shuuraaroon aalliyooch ikke kuxoona baach tuniyaan beeta ubbe kuxina'o giiccoo gedoona aalliyo qaawimmo tunoon malletoona besheti natoona giit kuphe shuuraaroona dabboona barbaree shuuneena'o gawaatiyoonoo biritoone. Boongi katemee qeejjoona woddee gabe ciihee kaateena'o, gabe ciihee shuuneena'o shuuneeteete. Ebiche shaahiyoochena ebe aaf 2015 maaree natti yaamee qoppoona gawaatoon ciinnimmoona 7.5 hektaaree showoo sheera aalli kaattoona masheetoon, sheereyoona wochoona showee baankooch gijjoona, taatooch liizoona showoon kichee shuunoo shuuneete. Showoon wotta diidaaroon kocheeti diidaarooch beddaa beshee shuunoo shuuneete. Ebba tunoone, taatee gijjo sheera aalli kaattoona qochiyaano baretina'on bi qocheemmooch shuuraaroo bi shuuneet shuuneena'o beeteete. Ebi amo bi bekkimmo, andinare baaree gub woddee shuunoon ciinnim kuxi gogeyoona bi kaattee gogee bi gii gaata, daachoo deeyemmo tunooni bekkim shuunooni noona beeto. Agor 2016 maaree natooch tunemma gaatona gabe ciihon wushiyooch beeggem kuxoona tookkaa shuuneemmo tunoon getiti baarechino. Digenee echiyo doocheemmo tunoonoo malletoone. Kateme raggooch beeto, ubbe taate kooceena'o, gallame qeejjoon tatoona kuwa beet kosayeena'och, boono gaaco immemmooch bekke beet shuuneena'on ciinnim kuxoona, harichimmoona gaabchi kuphi no shuuneemmi shuuneena'o beetete. Ebi toonone, ebiyee barooyee barooyee aafotta, gabeccihooch timotuniya beddiye ibe shalligoon, taate kechin wee shiritte taate koore kexina'och, digeneche shuuno shuuneete. Shuriyee dabbe, mooshe toommooch. Kateme, woraafe kateme qeejjoona, Kafi guudee shuriyee dabbe, ofiseron tookki gogoona, arichiye woye shuriyee dabbe, gabeecihe wushe toommooch, digeneche shuunoon kotteton, andich shabaate kooree kexooch digenechiyo shuuno shuuneete, ebin daakkire desh dooye kexo beddahana. Gebene koonee kuxina'o beddahana. Desh xuggooch beddahana. Harchiyoon immona shuunoon bi shuuneemmi shuuneena'one beeto. Kateme geejje kantibe Kerino bo qoodoona gabeeciho barbare gatte gaace danee toommooch ubbe kuxoona tookka yibbaatata mashaamiyooch shakketo tunoon biriitone. Hate shuuneto tunoon tookka ihaatiyo geddeto noone. Ebin ciinnimmona maccoon gaace immi toommooch, shabe toommooch, investment toommooch, giixe toommooch, kemoona yeshe beet mooch toommooch gaaba ihaatiyo geddeto noone. No geddet ihaatiyoona gin, gubbich moyo, tate be moomooch, hin gabeeciho gette beet moyo wotta, bi kuto egata, gooroona bi tato egata, macco toommooch wodde iritoo bi daqi, ubo gaacha yibbaata, no mashaamit gooroona yichi beet tobo. Gaaco dano hakkemmoch, sheerona bo'on baach dabboona it kereno, gabeecihon ushiyooch, macco taatoona tookki baariyoona shuuno qaabiyeyitone. Inni gabeecihon ciinnimmona, maccoona kuphi moyon qiico qaawihe gettemmomon, gaaco bi immet gooroch macco be waanena qaawimmon gidde waane, ebe maachi gin, xuccommo qaawiyaache, gijjommo qaawiyaache, bibe qeetmmon taatooch qiho mo qaawihe, sheerooch giddiyo qaawihe, tookkiina qiico qaawihe, taato kettuna yaanomon, macco beet bexaawochena, shaahoona yeshe beet mooyina'on ciinnimmona, gabena yeshe beet mooyina'on ciinnimmona, gaace immooch beet mooyina'on ciinnimmona, macco gaaco dano gabaye bich. Ebiyaani, gaacooch gin gijjoona kemo qaawiyaache. Bara gaace danooch gin, bara xuccommo qaawi bi waane qoyaache gin, macco taato kotet kaattoona gaaco damo qaawi beet shalligoone ta waan beeto. Gabeecihono gogeyitone, gogoona wuttonoona wushi boone immi yaabe qaaroona, Bongi kateme qeejje yaabechino, taate shuunechina'ona moosho ciinnim kuxina'o, Bongi katemooch gabeecihe decon boono baari beshiyo ariichem. Kafi guude enterprise industrina gabiyee umiye yaabo guudooch kociyoona shuunooch giit gurmaashina'ochi shuune gawaatoon qoppete. Gurmaashina'o barebare dubbeena'och enterprisoona kociyoona shoo dammi umiye toommooch boono beemmon. Kafi guude inde qeejjechino doono Indashaw Kebede biriitone. Woraafi daqqoona gallame dachecho bi tuno gettee beet gurmaashe gafiyo gaddi qaayo geemmo tunon kechit programooche digeno hakkete. Kafi guude inde qeejjechino daakka qaaba agme Itophiye macce woraafe enterprise industrina gabiye umiye beere wulleena'ona managementena'o. Shisho indi dubbiyooch gafit gurmaashina'ochi shuune daacho qaayo geddemmino tuno qiho mallete. Shittat nalle gaacoon immona macce niyoon ceechooch koceetinoona shuuraro giibeto tuno Catti dubbe nalle beero ariichite. Ebo shiche gennoona nalli foona ebo mono taate shaahoona yeshata gidde beet taggeena'o shittata ciichemmooch tune beete getoona nalle beero ariichite. Marsha Sef. Nalle kechi presidentino doono Bisrat Sayil gettommon dubbe daqqoona shittat shuunoon gawaatoona maccooch shakkiyoona tatet gaacoon immooch qiico giibeteyitone. Kone ishet koberoone gombechaane gidde beeto. Efukkoona ishet kobereena'on ya kaatto immi getana gooroona shuunee beet moone beeto. Afaa fikkaa shuunee beetina'o beetete gennoona nalli foona ishe inoochee taate shaahoona danee beeti woge mankee hukkeena'o beetete afaafine hinnoona kaatetaa shuuno shuuneemmochi tune beeti kobereena'o beetete. Pirezidaantinoshi yoona nalle kechi daqqoona ashiraachi shappocheetiya ikkikke tolleena'o bekke beetaani qaawem hinnoona kobero kaate ciyeemmochi qiiceena'o giibeteteyitone. Nalle kexoochi beeti ikke nallechi tunoona ikkikke moyo geechiyo beetaana hakkeeti wottoon nalle kexo waane echeeti iiqqoon wottoon iiqqoon wottoona shuunee igatana deboon noo hakkiti wottoon ache gedda ancho kobero kaate ciyeemmoch dumoono areddoono gooroon saatoono saatalloonon nalle kexooch danoona shuunoona kobereena'o kaatere boono ciyeemmoch beshe beeti. Eceena toocamooch wodde kobero keceye beshiyaachemmoch wodde qiicoone giibeeto. Nayite xootton ciinnimona gallame shuune shuraaro beeto tunon malletet pirezidaanteeno woyik daamtooche womona gaaco danebeet macce kuxina'och gutte nayite xootte goorin awon qannayona gaaco icheebeete yitone. Nayite xootton ciinnimona wahi dugge na'oche waa beeti asheena'o nallee kechi kossayeena'o beeteete. Wahi duggooche baatona dume taashirooch dume tii'inooche hin dubbiye nallee kedhooch beddaana sha'oona waa shaggi beeto arooche moteroona woddo woddooch gibeet asheena'on kettiyooch agatena shuunebe shuunoyet ikkotinemmona Ebi shuunoon wotta noo dubbiye daqqoona gutte daa'ooch nayite xootto beete, ebi gutte daa'ooch koollina dii nayite xootto gettehe ebo shiiche indittinoona noo nallee kedo shuune beeto nayite xoottoon koolli duggooch beeto woye baash katemooch beet nayite xoottoone ebo shiyo wodde dugge na'o nyechito bitinoona arooch wodde kaalloon ubbe aabon michire aabon hammeehe. Qaaba Bigime Itophiye macce woraafe iwe beero 2015 maarenatti iwe bushaare shuune gawaatoona 2016 maarenatti yamee toommooch barbare kuxina'ona tookki ihaatiyon geddi. Betsem Mirata Branich dakko betsem. Shawe daqqoona 2004 maarenatooch 13 dubbeena'ona kottet macce tiqqe iwe bushaare gaaco andi goorooch 126 dubbeena'och gawaate beedanehe. Xoobochi baaton geddit Qaaba Bigime Tophiye macceena'ochi woraafe iwe beere wulleeno doono Ibrahim Tamam gettitoommon macce tiqqe iwe bushaare gaaco woraafe daqqoona 48 dubbeena'och shuune beetone yitone. Agate iwe koco kichit qihona shawaashe na'o natooch gutte kaallon iwe aadooch iwe phiron gedoyich hammi beddiyeete immitimona macce tiqqe iwe bushaaroona 48 dubbeena'oche 280 hume naayina'o gaache toommosh daneeheete yitone doono Ibrahim. Doono Ibrahim daakkona kice macce haddooche 10 kishon gaacona qodiyecho tuniyooch shuune beete gettitone. Woraafe hille taate ceekkechino doono Belay Tasammi boo qoodona iwe bushaare gaacon gamichoyich koceena'ochi iiqqon gaacho qaawihe yitone. Woraafe iwe beerooch macce tiqqe iwe bushaare ibaarechino doono Taaddele Taaffesi 2015 maarenatti macce tiqqe iwe bushaare gawaatoona 2016 maarenatti yamoon gidditone. Katamooch 86 maggooch 89 tune yagit andotta guudooch 70 kisho katamooch 80 kisho ebommono katame qeejjeena'och 75 kisho tune tacho giimo xoobocha giddete. Tophiye macce tiqqe iwe bushaare gaace inde dayrektereeno genne Yamrot Andualem gettitoommon gaaco goorooche goorooch dico bekkibe waatone itone. Ebicho qoodech kuxina'ochi heeno oogeto tunon tijjitone. Doono Ibrahim Tamam woraafe iwe beere wulleeno boo qoodoona gaacooch shaddo woyemmoch digene yechiye shuunon gawaate toommooch woraafooch beet miidiyena'o ooge heenon kechitete gettitone. Bixxi dubbiyooch yechet yeyo goorooch 573 hektaaroy dambe shoo duqishoona ummi beeto tunon dubbiye goye kitaamite quyona ibaare shuune koore kexo arichite. Ebiche shaddi xuggooch ikke gochi qeechi budooch bobbe ummiyoona shuunebeet 3 hektaaroy dambe duqishe yeyo danehe, dubbe taate dane mooshe koore kexooche danet qihon Taammane Bayyan giddemmone. Dubbiyooch shaddi xuggee kochi gafee beechi gochi qeechino doono Argaw Mallasi boomi beetooche 200 kuntaalooye dambe yeeyon daneemmo taane ii bo gibenon gettiyone. Andin goorooch duqisho gamnoona gabiyooch bi qaawiyooche tituna ubbiyoona duqishe bechoochi bi giimoniye doono Argay gettibeeto. Gochi qeecho bi qaawoochi beeti aacon bobbi wochoona ummiyooch bi heechi yemmooch daqdaqqoona beeti taate kuxina'o bobbi wochoochi gaacim qiiceena'o giddeemmooch echeteete. Duqishe yeroona biye wushe attee gatiyo ikke irto tunon gettiti gochi qeechino. Eb irto biicheemmocho daakkoona echetune. Xuggee goye ummiye qoppech doono Alemo Hayili gochi qeechinoochi shuuraaroon naadichi kitaamitooch achi kanaalo giimmo gaata bi gaaco meeto tunoono digenitone. Dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi wullee kereeno doono Geetaacho Yifiri boo qoodoona gochi qeechina'o geddii beeti shuuraaro andi bekkee beeti beema xoonto immone itone. Gochi qeechina'o gabaatii beeti shuuraaro shaahaano tuniita daamo hakkeemmo tunoon mallatoona beetirteena'o biishocho qiicco giyeemmone itone. Dubbiyooch 2015 maarenatooch ikkinnoona guttinne guudoona aacha ikkete pa 75 hektaare duqisho ummiyon getteti doono Geetaachi yecheet bajete natoona ubba 573 hektaare duqishoon ummiyoochi yameechono biriitone. Dubbiyooch ummi beeti duqisho aanni nagoomimmona 202 hektaare besho beemono gettitone. Dubbiye inde qeejjechi doono Mesfin Befqaadi shaddi xuggooch gochi qeechino Irgaataho Mallasina aaco bobbi wocha ummi beet duqishoon bare xuggeenooch beet gochi qeechino aan gamicho qaayemmo tunono gettitone. Duqishooye bishetino uuxoona barbare maayeena'on yeeyo qaayemmo tunon shalligichoona. Oogetinoona shuucheet Kaf televizhini koci dabbechino tanachichi yechano giddet hanina'on dambaqach ito dabbe beyagiton shahiyete. Bare Kaf televizhini kocooche dabbeem qannayina'on ito dabbeemooch atallabe hanina'on yaabona Fitsum Teshoomi tushnato kayago geddet.